Gat Bor Cär. Ta̱a̱ kɛ thiec mi tɔt mi go̱o̱rä dee thiec kä yɛ. Kä ji̱n Lɔw a biɛ jek i̱ yɔk kuɛ ciɛɛr kɛ rɔɔdu kɛɛl a cup kä Lɔw ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, go̱o̱rä ba jek ɛ Lɔw ti ŋuan. Mɛn ji̱ ram bä mi ji̱n Nuäär bä kä nhɔk i̱ wä nɛnɛ dee Nuäärä kɔ̱kiɛn dee kɛ gɔw. So kuɛ ciɛɛr kɛ rɔɔdu kɛɛl. Thiec dämɛ nan dee thiec kä yɛ Gat Bor Cär jɛ mɛn. Riek Gai Kok, cia guiy i̱ tämɛ ram mi gɔaa piny mi dee dhɔran dee rial kä kɔn Lɔw. Ciɛ dee walay Jɔŋlei State derɛ ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Go̱o̱rä jɛ gɔaa kun in a bia luɔ̱c ŋäth thiec ɛmɔ. Kɛ ɣöö te kɔn ɛ cä guic ti lät Riek Gai Kok kɛ. Cikɛ ti gɔw kɛ ti jiäk. Te lät rɛy dhuaaran kɔn Lɔw cikɛ ti gɔw wec gua̱a̱r kɛ ti jiäk. Thilɛ mi gɔaa mi dɔ̱ŋ banɛ jɛ kɔɔr Riek Gai Kok diaŋ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋ mi tɔt. Riek Gai Kok ɛ devil. Ɛ ceitan, akbar ceitan. Riek Gai Kok mi kui̱ yɛn. Ram ɛ dan ɛ la bo̱y yɛ kɛ Antinop, ɛ jɛ Riek Gai Kok nɛn yɛn ɛ nhiamdun yɛ Lɔw muɔ̱ɔ̱n. Ram ɛ dan ɛ la käp gaatkun kä Sudan, bɛ kɛ naŋ ko̱r kä Darfur, ɛ jɛ Riek Gai Kok nɛn yɛn ɛ nhiamdun yɛ Lɔw muɔ̱ɔ̱n. Riek Gai Kok, cɛ dee, cɛ jak Kok bi ben dhɔran, bɛ dhɔran bɛ dä, bɛ män kɛnɛ gaat bakɛ nä, kä ba tëë kɔn bakɛ waŋ. Kä jɛ ni luaak. Kä jɛ ni kuäär mi dee Lɔw lätdikä. Ɛ nyɔk, ca rɔ nyɔk ko̱n nɛ kɛ jäpɛ ko̱ ca jäpɛ, ca nyɔk kɛ luny rɛy dhuaaran kɔn Lɔw. Ɛn dieel ɛmɔ ca lat ŋä ɛ dho̱r jäpɛ kä mi määthdä, cakɛ ruac pan kä jɛ. Cɛ ŋä jiök ko̱n nɛnɛ, ɛn jäpɛ ba i̱ bi wɛt kɛ tëë ni gua̱a̱mɛ kuäär Jɔŋlei State ni Riek Gai Kok. Ɛ jɛ lar jɛ mɔ ɣöö nɛnɛ, ɛn Lɔw te kɔn di yi put dɔɔr, wiaa juɔyɛ kɛ dɔɔr, wiaa juɔyɛ kɛ ja̱th bikɛ kul ri̱ŋ rɛy wei. Ba rɔ kul mi moc thilim kä ɛ SPDF. So cap ɛmɔ ɛ cap Riek Gai Kok mi ca wä lat kɛnɛ kuäär bɛy Bor. Ca dieel ɛmɔ ca wä rialikä kɛn, kɛ ɣöö nɛnɛ ba jopɛ ba luɔny rɛy ruɔ̱ɔ̱p, ben rɛy ti kɔn ji̱ put dɔɔr, ti lo̱k kɛ ɣöö nɛnɛ dee luny cäŋ kɛ ta̱a̱dan ji̱ pi̱i̱r kɛ lɔcdiɛn näkdan ya näk ni gaatkiɛn kɛnɛ mänkiɛn. Ca go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ bakɛ wä nyɔk juuc jɔk kɛ jäpɛ. Ɛ jäpɛ mɔ, ɛ jɛ ram nan bikɛ wä nyɔk luc rɛy wei. Dieel mɔ lät Riek Gai Kok wei gua̱a̱r. Mɛ kulɛ gɔaa kä Riek Gai Kok temɛ mɛ dee kɔn nhɔk kä jɛ lo̱ŋ wä nɛɛnɛ jɛ ŋuäŋ män kɛ jɛ kɛɛl kä Köpɛ. Riek Gai Kok, ɛ jɛ ram nan thuk kɔn kɔn Lɔw. Riek Gai Kok, ɛ jɛ ram nan bi kɔn tiɛm ni piny dhɔran kɔn Lɔw, mi kän kɔn ɛ ŋa̱c. Message dee nɛmɛ kuɛ ciɛɛr, a cup kɛnɛ i̱ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ba liŋ ɛ kɛnɛ message ɛmɛ. Kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ Riek Gai Kok, guiy yɛn ɛ nhiamdun, i̱ kuäär mi dee yɛ lät kä mi gɔaa yɛn Lɔw, lakin cɛ yɛ dee lät kä mi gɔaa, bɛ lät ni yɛ kä mi jiääk. Kɛ ɣöö jɛn kui̱ yɛn ɛ ɣöö akbar ceitan. Kui̱ yɛn, kän yɛn tëkdɛ, kän yɛn ɛ tit. Kä nyɔk te yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö yɛn, kɛ yɛn muɔth thin in. Cia luɔt ta̱a̱ politik ɛ cia ŋäc ɛ ɣöö nɛɛku di̱t kɛ näk i̱di, ɛ jɛn näk ɛ na̱k kɛ kɔn Riek Gai Kok tɛmɛ, näk ni kɔn thil mi lel kɔn gölä. Thilɛ benefit mi banɛ jek kɔɔrɛ. But cuɔ yɛ yɔp a woc ni jɛ kä ji̱ nɔn cɛ kɔn thär, cɛ kɔn tho̱ŋ, cɛ dhɔran cɛ dä. So dee jiö yɛn lɛp wäŋkun yɛn Lɔw Nuäär. Mɛn ni yɛn Lɔw dee kɔn tekɛ government, tekɛ kumɛ. Kumɛ Kiir. Lueek jɛ Riek Gai Kok. Dieel lät mɛ kɛnɛ kuäär bɛy Bor ma fath bɛy Bor. Ɛ dieel mi jiäk ci dieel mi gɔaa. Ŋän thiriɛn ca jek, ca go̱r, ca go̱r, ɛ mäth, ɛ mäth, ca thiriɛn jek. Dieel dan in jak jɔpɛ kä wä bɛ cop dhɔran ɔ, kä te kɔn däkä kɛ dee yɔ. Ɛ dieel Riek Gai Kok kɛnɛ kuäär bɛy Bor. So message dee bɛ cuɔ̱ŋ nɔ.